Manga bangal iran. Ana da taw sii. At na manga sir pang sigi. Ubang alaw. Ata na manga pangilan na niya, di dang bu talinsig. O, at ubang ala. Ay, ito na naman. O, o, ado, do, manga pila. Niya dagli pila. Beman ko kabsari? Na baki ko ya, di udi may di ako a manga pila. Adna da mailay, sigi sumalewa ka na? Da an sira mailay. Na ino kasi pangantap? Da, kikabo manga pila ini. Ana di ini peluban. O. Sarwad na magdama ka. Adna katawan niyo a paririmar? Away, kaya adna katawan a paririmar. Adin. Way? Uno tayo ko na. Kaya na, paano tayo mambuo? Kaya na ko ba, pagirimar ka na. Way? Tano, sa kaya pa na, katawan niyan. Ano? Saya buto. Way? Ah, andari. Tonto saya buto. Ah, way, yari? Roti, Bapa. Bapa. Ay na. Assalamualaikum, Bapa. Waalaikumsalam. Ino kano ay mga mona? Bapa, kakuan. Pagirimar kami. Pagirimar kami. Ah. Gamin a paririmar ka kon? Ah, na untuk ko siya. Suksuk lika. Siya kaya. Paguna. Ano, ano? Kayo na sa tawag. Ano siya kaya na? Nora, katawan ka so patakaran, no? Ano, wala. May problema. Kata. Akata na, kailangan ba na na? Para mapiya pakarimar ka. Saya niya so palad ka. Lentay a koris ka. Ana, makapangaroma ka sa pat kataw? Ah, sina madakel. Ah, peka da nga lebatan ta. Ah, na ino. Hindi sindi, eh. Next. Sumapiya ton. Way? Pira kon? Laura. Dene ka so ini ko niya kito. O, way? Ana, katay. Mapiya-piya on daya, 500. Tangasi so palad ka ora. Ana, makapamagida nga ki sa lima kataw. Ana, mataw, mapiya. Ogaid na sa kataw a bakla on, lagid o pnikoris ka. Ah, ana, mataw. Mataw lagi. Nari, miyaso iyan. Hey. Next, next. Sakaman. Oy, sakaman na, mataw na ko miyabatri. Ah, Bapa. O, miyalengat ko to so. Pira ini pamayad iran? Malay ini babayad iran. Ah. Na isasawat iyan pirak aken. Sawat iyan. Ana, Bapa, ay, penanan. Di on iyan isisingan, katawan aken a mangalakan i pirak. Tupaid niya, Bapa. Tupaid niya. Katawan, sasawat iyan. Pang, pipiya ni ngaraken, no? Tangasi so palad ita. Ana, makapetrak ka orak sa Mustang. Ah, do, miyakapiya-piya to. Ogaid na debed na tayr iyan. Ah. Kano da tayr iyan? Eh, kagiya miyayad ako. Kagiya sasawat i kaibayad. Ah? Sa next na, pangalangan. Pira i kibayad to? Pangalangan nga para makompleto so Mustang a trak. Angkat a bisa tayr? Owa. Na final. O. Beto ka do. Ala, way, salamat, Bapa. Way, way. Ito, ah. Ito niya ko. Daw ko na tayr iyan. So, tara ka, kiwa ka na, Austin. Ang, tano, aki. Niya kakalakot na laki. Nari a masosowa ka na. Ay, di. Nari a masosowa ka na, nari a.